Yɛmaa bɛ akwaaba, yɛba Nzema Today azo. Adiema Kaku, yɛɛ bɛlɛte ye nganeɛ la. Ɛnɛ yɛwɔ Awiebo kpɔkɛ nu. Ɛnɛ mɔ Adiema Kaku, medu agyakɛ basaa, mewolo Awiebo ye kpɔkɛ ne anu. Azua mɔɔ gua nzi kpɔkɛ ɛhye anu le Mantukwa, Domeabra, ɔ nee namunamu mɔɔ boka nwolɛ la. Na namu ɛhye, bɛ ɔhaw anaa kɛ anwohyelelɛ kpole mɔɔ mgbanyinli nee mgbavolɛ mɔɔ bɛdu bɛ nwo bɛzie ɛkɛ ne kɛ bɛfa aleɛ bɛarɛlɛ yɛ la a le kɛ adenle ne mɔɔ lidi ba bɛ kpɔkɛ ye anu anaa kɛ bɛ namu ye azo la, ɛwie sɛkye na bridge anaa kɛ twene mɔɔ la zolɛ bɔbɔ la ɛbubu bɔkɔɔ. Wɔmɔ nea adenle ne, nea adenle ne, nea boka ne mɔɔ ɔgyi adenle ne azo la. Ɛtendenle kpalɛ kpalɛ. Cameraman, fa to ɛkɛ noko maa bɛnlea. Maa bɛnlea ɛkɛ noko deɛ ne. Ayi kɛ mɔɔ fi ɛkɛ ne a, nea azule mɔɔ la ɛkɛ la. So nwa me. Akee nea azule ne. Nea azule mɔɔ ɔlɛkɔ la. Wɔmɔ nea azule ne. Ɛnee bridge mɔɔ la twene, azule ye azo la, yemɔ a le bridge ɛhye mɔɔ melua zolɛ la. Azule tɛtɛlɛ nee boka ɛhye mɔɔ mehile wɔ la, bridge mɔɔ ɛnee ɔla zolɛ la, yemɔ a le taboa bridge ɛhye mɔɔ melua zolɛ la. Ɔnwu kɛzi melɛtia bɛtɛɛ bɛtɛɛ la. Sɛ wɔ anwosesebɛ ne nu a. Yemɔ a moto, aboboyaa twe aleɛ fa zo, fa brɛ yɛ na yɛanyia bie yɛali a. Na kɛmɔ bɛse, saa Nyamenle ɛnrɛhu a, ɛnee ɔyɛ ɔ bɔvolɛ kpalɛ ɔmaa wɔ la. Yɛ menle Anaman, mɔɔ la Future Builder Scout ati la, Nyamenle yɛ ye adom, ɛmaa nrenyia ne ɛha ɛlalɛ kpalɛ, ɛva yɛmɔ mɔɔ yɛwɔ kpɔkɛ ye anu, na yɛdi aleɛ fi kpɔkɛ ye anu la. Yenwu yɛ anwunvɔne, yeyɛ bridge. Nea bridge ne. Nea bridge, nea bridge ne, nea. Bridge ɛhye, saa bɛka ye ezukoa nu a, bɛaha kɛ ɔpepepepe, mgbe mgbe ezukoa yɛɛ bɛfa bɛayɛ bridge ɛhye. Nrenyia ɛhye, medie medi kɛ ɔlɛ mbusua, ɔlɛ mraalɛ, noko ɔse ɔdwenle yɛ nwo la ati, yeva ye ezukoa muala, yeva yewula bridge kɛnlɛma kpalɛ kpalɛ, state of the art bridge kpalɛ kpalɛ, na yeva yealo yɛ kɛ, kɛmɔ yɛkɔ namunamu ye anu a yɛbavɛ la, ɛnee bridge ɛhye ɛra na ɔazonle yɛ. Yɛ cars amuala, yɛ moto amuala, yɛ aboboyaa amuala, bɛahola aze bridge ɛhye azo. Na aleɛ biala mɔɔ vea kpɔkɛ ye anu, yɛ kookoo biala mɔɔ yɛlɛdua mɔɔ kpɔkɛ ne anu la, anrɛha kpɔkɛ ne anu, na yɛahola yɛavinde. Nea azule mɔɔ ɛlɛse aho. Anrɛɛ bridge ɛhye azo yɛɛ anrɛɛ ninyɛne ɛhye amuala amuala bazea. Noko nrenyia ne ɛbɔ ɔ nwo mɔdenle ɛyɛ bridge totohyi ɛhye. Nea cameraman, se bridge ne azo, na fa zolɛ nvoninli, maa mɔɔ melɛka la menli lie li, bie baha kɛ adalɛ a melɛbɔ a. Fo, maa bɛnlea, maa bɛnwu bridge ne, ye tɛtɛtɛlɛ nee ye kpole, mɔɔ nrenyia ne ɛhola ɛyɛ, ɛva ɛlo yɛdayɛ Mantukwa, ɔ nee Domeabra nee namunamu mɔɔ ɔgua ɔ nzi, ɛva yealo yɛ la. Nrenyia ne ɛyɛ bridge ne kpole kpalɛ kpalɛ, na ɔlɛfa yeava yeazonle yɛ. Ɔbie a replace bridge dɛba ne mɔɔ le bɔbɔ ne, meva me ngyelelɛ bɛ na ne melɛka nwolɛ edwɛkɛ la. Bridge ne, yemɔ a ye eza medame mebɔ mɔdenle. Mewie fɛ, ɔwɔ kɛ bɛva me ɛtane bɛhyɛ me na ɔyɛ fɛlɛ o. Ɛdendɛlɛ ɔbakɛhu yɛ. Bridge ne yemɔ a mefo mɔɔ agyinla zolɛ la. Ye kɛnlɛma. Kale biala, ɔ tɛtɛtɛlɛ, cars mgbole bulu bɔbɔ a, ɔ muala kɔ a. Bɛkɔ bɛmaa ɔyɛ boɛ. Yɛmaa bɛnwu ye kɛ, yɛ menle Anaman, yɛse ɛleka biala mɔɔ ɔla Nyamenle ɛyila wɔ. Kɛ wɔdwenle yɛ nwo, wɔdwenle Awiebo ne anwo, na wɔdwenle yɛdayɛ Nzemama anwo, na yɛdayɛ mɔɔ yɛgua namunamu, mɔɔ yɛlɛyɛ gyima na yɛ aleɛ kɛsɛkye, wɔdwenle yɛ nwo la, yɛse Nyamenle ɛyila wɔ somaa ne ala. Ɛ nee wɔ eku mɔɔ bɛfɛlɛ bɛ Future Builder Scout, ɛ nee wɔ alɔfolɛ mɔ, yɛse Nyamenle ɛyila bɛ. Bɛmmamaa ye ɛka le ye amozi. Bɛmaa dɔɔnwo ɛrɛla na aboa yɛ Nzema maangyeba ne, titili yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ ɛke zɛhae la, na yɛbaha yɛahile wɔ kɛ Nyamenle ɛyila wɔ. Ɛdendɛlɛ, ɛdawua ɛhye amuala ɛvile Adiema Kaku wɔ Nzema Today, ɔ nee Nzema 247 azo. Yɛda bɛ ase.